Jak diôbéł mòst bùdowôł. Kòle Raduńsczégò Jezora mieszkôł rôz môłi gbùrk, co miôł mało zemi. Na jezorze béł òstrów, a na tim òstrowie kawał dobri zemi. Ten gbùrk wiedno rozmëszlôł nad tim, jakbë na ten òstrów mòst wëbùdowac. Ale to jezoro bëło tam ògromno głãbòczé. Jak òn tam rôz chòdzył i szachã tã głãbiã mierził i tak rozmëszlôł, tak nalôzł sã kòle niegò diôbéł i rzekł: „Cëż të tu robisz?” A chłop mù pòwiôdô, że òn tu chce mòst wëbùdowac. „Tegò nigdë nie wëbùdëjesz”, diôbéł rzekł, „ale jô bë cë gò wëbùdowôł, czejbë të chcôł”. Ten chłop nie wiedzôł, że to béł diôbéł, i òn rzekł: „Czej jô gò nie wëbùdëjã, tej të gò téż nie wëbùdëjesz”. A diôbéł rzekł: „Jo, jô gò wëbùdëjã”. „A wieleż të bë chcôł miec, czejbë të gò tak wëbùdowôł, żebë jô pò nim mógł wòzã jezdzëc?” „Za niżódné pieniãdze jô nie robiã, bò jô jem diôbéł. Jô móm pieniãdzy sóm dosc, ale zapisz mie swòjã dëszã, tej jô ten mòst wëbùdëjã, jinaczi nié”. A gbùr rzekł: „Ale chto wié, wiele lat të bë gò bùdowôł?” A że to béł wieczór, tej diôbéł rzekł: „Nigle renkò kùr zaspiéwô, mòst bãdze pòstawiony”. Chłop sã na to zgòdzył. Zostawił diôbłu dëszã i pòdpisôł cyrograf swòją krwią. Terô diôbéł sã wzął do robòtë. Zaczął kamienie zwlakac i w jezoro żgac. Le to trzeszczało. Jeszcze bëło długò do pòrénkù, a mòst béł nôwiãcy zrobiony. Le jeszcze jednégò kamienia bëło za mało. Terô chłop sã przelãkł i biegł drawò dodóm zbùdzëc kùrë, co na wiszniach sedzałë. Zaczął w rãce klaskac i spiewac jak kùr: „Kùkùrikù, kùkùrikù”. Kùr sã doczuł i mëslôł, że to béł pòrénk, i zaspiéwôł, a diôbéł z kamieniã ju béł nad jezorã. Ale jak òn kùra czuł, tej òn mùszôł pùscëc kam, a chłopù òddac cyrograf. Chłop sobie mòst sóm dobùdowôł i òstrów zaczął òbsewac.